Chapter mar 16. Nyo jokadho i dwak pa jo wok i Elam, nyo chich je pa nyithindho ma Israel jobino bongi duth ma tye i Sin, ma tye i dier Elam kod Sinai, kwom ndelo mar 15 pa dwe mar ariyo, sano jotieko kadho wok i lowo ma Egypt. Nyo chich je pa nyithindho ma Israel olupo i liw Moses kod Aaron, sano jotye i duth. Nyo nyithindho ma Israel jowacho bong jo, ido ber bong Were ni watho gi chieng' pa Jat i lowo ma Egypt, sano wabedo piny gi dak ma nigi reng, bende sano wachamo mugat, bende sano wayeng', ropir nyaka ikelo wan iye duth me, ni ineki choch me je gi kech. Onyo Jat owacho bong Moses, neni, akidho chwero mugat wok i paw ri win, nyo ji jola kadho woko, nyo bende jola jolo moro kis ndelo, ni anyal huyo jo, kosa jola wotho i tot paran, kosa be. Nyo la bino bedo ni, kwom ndelo mar auchiel, jola tieko gima jokidho kelo iye, bende dito mere ripo bedo diriyo loyo gima jojolo kis ndelo. Nyo Moses kod Aaron jowacho bong nyithindho ma Israel je, i othieno, onyo wila ng'eyo ni Jat amokelo win wok i lowo ma Egypt. Bende i odikini, onyo wila neno luol pa Jat, ropir ni go owinjo chwal mowin kwom Jat, bende wabedo ang'o ni wilupo i liw wan? Onyo Moses owacho, gime la bedo sano Jat otieko miyo win i othieno reng ni wichami. Bende i odikini, sano otieko miyo win mugat tundo sano wiyeng'. Ropir Jat otieko winjo chwal mowin ma wilupo i liw go. Bende, wabedo ang'o? Chwal mowin kobedo kwom wan, to kwom Jat. Nyo Moses owacho bong Aaron, luwi bong chich je pa nyithindho ma Israel, biye chiegin i wang' Jat. Ropir go amo winjo chwal mowin. Nyo bino bedo sano Aaron otieko luwo bong chich je pa nyithindho ma Israel, ni jong'iyo bongi duth, nyo neni, luol pa Jat onyuthere i kwota. Nyo Jat oluwo bong Moses sano wacho, atieko winjo chwal pa nyithindho ma Israel, luwi bong jo sano iwacho, i othieno wila chamo reng, bende i odikini wila yeng' gi mugat. Nyo wila ng'eyo ni abedo Jat Were mowin. Nyo bino bedo ni i odikini, dwenyo bino, nyo oumo bel. Bende i odikini, nyipo nino i suor jolweny. Nyo sano nyipo tieko rwenyo, neni, kwom fwang' pa duth ido nitie kwom piw, gimoro mathindho ma suor, mathindho paka ng'icho ma nyaburu. Nyo i sa ma nyithindho ma Israel joneno gino, jowacho achiel bong man, gime obedo omana. Ropir, ido jokuya gino obedo ang'o. Nyo Moses owacho ri jo, me a mugat ma Jat omiyo win wichami. Me a gima Jat otito, joli mugat me kis nyach sano lu chemo pere, omir achiel ri kis nyach, sano ilu kwin pa ji perin, teri win kis nyach ri ji ma tie i dare pere. Nyo nyithindho ma Israel jotimo ameno, nyo jojolo, ji moro jojolo kweth, ji man jojolo adech. Nyo i sa ma jotemo pek mere gi omir achiel, ng'at mojolo kweth kodong' gi kweth, bende ng'at mojolo adech, ido nigi gima romo rigo. Ji jojolo kis nyach sano lu chemo pere. Bende Moses owacho, ongoye nyach ma ripo kano chemo me tundo i odikini. Nyo ji jokowinjo bong Moses, to ji moro jokano chemo no tundo i odikini. Nyo chemo no okelo kudini. Bende ofeno, nyo Moses olimo nge kwom jo. Nyo jojolo i kis odikini, kis nyach sano lu chemo pere, nyo i sa ma chieng' olokere malieth, omana no olilo. Nyo bino bedo, ni kwom ndelo ma auchiel, jojolo mugat maromo diriyo, omir ariyo ri nyach achiel, nyo jorwi je pa chich jobino, bende jowacho ri Moses, nyo go owacho ri jo, me a gima Jat owacho, dikini obedo yo mere pa Saba ma nol bong Jat, gogi gima wila gogo kononi, bende wali gima wila walo. Nyo gimodong', kani win tundo i odikini. Nyo jokano tundo i odikini, paka Moses ido owacho. Nyo kofeno bende kudini kobedo iye. Bende Moses owacho, chami meno kononi ropir kononi amobedo Saba bong Jat. Kononi wikila nwang'o mugat no i lith. Ndelo auchiel wila jolo, to kwom ndelo mar abiriyo, mobedo Saba, iye i Saba ongoye mugat ma la bino. Nyo bino bedo, ni ji moro jokadho woko kwom ndelo mar abiriyo ni jojoli, nyo jokonwang'o. Nyo Jat owacho bong Moses, ila medo kwero kano tet paran kod tot paran tundo kerang'o? Neni, ropiri ni Jat omiyo win Saba, onyo ameno go omiyo win kwom ndelo mar auchiel mugat ma ndelo ariyo. Dong'i win kis nyach kama wibedo iye. Weyi win yeyo nyach moro je okadhi woko wok i kama go bedo iye kwom ndelo mar abiriyo. Ameno ji joyomere kwom ndelo mar abiriyo. Nyo ot ma Israel olwong'o nyinge mere omana. Bende do chale gi dis pa koriand matar. Bende bilo mere do chale gi mugul motim gi mo kich. Bende Moses owacho, me a gima Jat otito, pong'i omir achiel pa mugat no, ni wikani ri rime mowin, ni jonyal neno mugat ma amiyo win wichami i duth, sano atieko kelo win wok i lowo ma Egypt. Bende Moses owacho bong Aaron, limi dak, iketh omir achiel mopong' gi omana iye, inini dak no i wang' Jat, ni ikani omana no ri rime mowin. Paka Jat otito ri Moses, ameno Aaron onino omana no i wang' nyadier, ni go onyal kano omana no. Nyo nyithindho ma Israel jochamo omana oro 40, tundo i sa ma jobino bongi lowo mobem iye, jochamo omana tundo sano jotieko bino bongi dare pa lowo ma Kanan. Nyo omir achiel obedo efa ni 10.